Ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ ndyajndye nnom ñꞌoom maꞌmo̱ⁿnaꞌ. Maꞌmo̱ⁿnaꞌ cwii na toꞌ ndoꞌ ñꞌoom mayuuꞌ. Chaꞌtsondyoꞌ na cwilaꞌyuuꞌa cwilaꞌno̱ⁿꞌa, na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ ndyaꞌ tꞌmaⁿ na matseixmaⁿ. Ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ ndyajndye nnom ñꞌoom maꞌmo̱ⁿnaꞌ. Maꞌmo̱ⁿnaꞌ cwii na toꞌ ndoꞌ ñꞌoom mayuuꞌ. Chaꞌtsondyoꞌ na cwilaꞌyuuꞌa cwilaꞌno̱ⁿꞌa, na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ ndyaꞌ tꞌmaⁿ na matseixmaⁿ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom matseijom, manda̱jom, matseixmaⁿ ñequio ꞌu na Jesús. Joꞌ na ja nmeiⁿꞌ cwilaꞌno̱ⁿꞌa na Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom wiꞌ na ja. Cwitjo̱o̱cheⁿ na nleiꞌnaaⁿya ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na macaⁿnaꞌ nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ, macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya oración waañe ndoꞌ nñequiaaya na quianlꞌuaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñequio ljeiiwaañe na nleiꞌnaaⁿya. Cwintyjeeꞌa cwii tiempo waañe na nlꞌaaya oración waañe. Lꞌuuya nnom Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntioꞌnaaⁿñe jaa ñequio ljeii na nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ, niom ꞌnaⁿ na nntseijndo̱ꞌnaꞌ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ndoꞌ na neiⁿncooꞌ nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa ntyja ꞌnaaⁿꞌ juunaꞌ. Calajomndyo̱ oración waañe. Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿ nandye cañoomꞌluee. Cwiñequiaaya jndye na quianlꞌuaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom ntyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom naya ꞌnaⁿꞌ na nleiꞌnaaⁿya na majeꞌndyo. Ntyjaaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na catioꞌnaaⁿndyuꞌ naquiiꞌ nqua̱a̱ⁿya, catioꞌnaaⁿndyuꞌ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, ñꞌoom naya na nleina̱a̱ⁿya na majeꞌndyo. Quiaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na neiⁿncooꞌ nntseijndo̱ꞌnaꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ndoꞌ na neiⁿncooꞌ na nnteijndeiinaꞌ jaa, nñequiaaxconaꞌ na jnda̱a̱ya, nñequiaaxconaꞌ na tꞌmaⁿ nꞌo̱o̱ⁿya. Caꞌmo̱ⁿꞌ nda̱a̱ya chaꞌtso ñꞌoom na wantyꞌiuuꞌ, ñꞌoom na ticalaꞌno̱ⁿꞌ nnꞌaⁿ. Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌu na cwiluiindyuꞌ Espíritu, catseijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, caꞌmo̱ⁿꞌ nda̱a̱ya chaꞌtso ñꞌoommeiiⁿ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na neiⁿncooꞌ joonaꞌ, Señor. Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaya, cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueꞌ na tquiaaꞌ na wanaaⁿ na nntꞌua̱a̱ya ñꞌoom naya ꞌnaⁿꞌ na nleiꞌnaaⁿya. Hora waañe catioꞌnaaⁿndyuꞌ naquiiꞌ xqueⁿ cwii ndoꞌ cwiindyo̱ xuee jeꞌ, xuee ñencoꞌwaañe, xuee na tseixmaⁿnaꞌ na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueꞌ. ꞌU matsuꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na yom xuee wanaaⁿ na nlꞌaaya tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ xuee jnda̱ ntquieeꞌ macaⁿnaꞌ na nntjeiiꞌa cwenta ꞌu. Joꞌ Ta na tquio̱o̱ya xuee jeꞌ, xuee ñencoꞌwaañe, chaꞌwaa smaⁿ na ñelꞌaaya tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿya ndoꞌ xuee ñencoꞌwaañe, luaa xuee na cwitjeiiꞌa na cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ ꞌu Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tioꞌnaaⁿndyuꞌ jâ xuee jeꞌ na mꞌaaⁿ tjo̱o̱ⁿꞌa ñjaaⁿñe. Quiaaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na neiⁿncooꞌ cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa chaꞌtso ñꞌoom naya ꞌnaⁿꞌ na ticalaꞌno̱ⁿꞌ nnꞌaⁿ. Nda̱a̱ jâ caꞌmo̱ⁿꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu lꞌue tsꞌomꞌ, Señor. Nmeiⁿꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwilꞌuuya. Caluii chaꞌtso nmeiiⁿñe Ta. Cwiluii ee cwitaaⁿya nmeiiⁿ Ta ñequio xueeꞌ mañejuu Jndaꞌ Jesucristo cwentaaya. Amén. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ljeii na nleiꞌnaaⁿya jeꞌ, nnꞌaⁿya. Waanaꞌ naquiiꞌ libro Pedro najndyee, yuu na cwileichoꞌyoꞌ nnom. Primera de Pedro capítulo 4 versículo 1, joꞌ joꞌ nnto̱o̱ꞌa na nleiꞌnaaⁿya. Primera de Pedro, capítulo 4, versículo 1. Ndoꞌ nntsaantyjaaya versículo 4 majoꞌti. Cantyꞌiaꞌyoꞌ yuu na cwileiꞌñꞌomꞌyoꞌ tsom ꞌnaⁿꞌyoꞌ, nntseiꞌnaⁿya ljeiiwaañe ñequio xueeꞌ Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Meindo̱o̱ꞌa na naquiiꞌ na nleiꞌnaaⁿya ljeiiwaañe Tyꞌo̱o̱tsꞌom niom ꞌnaⁿ na nntseiꞌmo̱ⁿ nda̱a̱ya na neiⁿncooꞌ joonaꞌ. Ndoꞌ xeⁿjnda̱ na nntsalcwa̱a̱ꞌa jeꞌ niom ꞌnaⁿ na cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌtya̱a̱ya ñequio ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌ Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndi matsonaꞌ luaañe. Primera de Pedro capítulo 4 versículo 1 matseiꞌnaⁿya ljooꞌñe. Matsonaꞌ: Joꞌ chii, chaꞌxjeⁿ na tcoꞌwiꞌnaꞌ Cristo ñequio seiiⁿꞌeⁿ, mati ꞌo laxmaⁿꞌyoꞌ na nñequiandyoꞌ na ncoꞌwiꞌnaꞌ ꞌo. Ee tsꞌaⁿ na macoꞌwiꞌnaꞌ juu ñequio seiiꞌ, ¿chiuu waa matso ljeiiwaañe? Jnda̱ tꞌiooꞌñe na ñequeⁿ jnaⁿ xjeⁿ jom. Jnda̱ tꞌiooꞌñe na ñequeⁿ jnaⁿ xjeⁿ jom. Joꞌ matseineiⁿ ljeiiwaañe. Versículo 2 matsonaꞌ luaañe: Cha cantyjati xuee na wanoomꞌm, nncꞌoom chaꞌxjeⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nchii chaꞌxjeⁿ na queeⁿ tsꞌom seiiꞌ tsꞌaⁿ. Versículo 3 matsonaꞌ luaañe: Tco xuee na ñelꞌaꞌyoꞌ chaꞌxjeⁿ cwilꞌa nnꞌaⁿ na ticꞌom nacje ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ñelꞌaꞌyoꞌ natia na cwilꞌa naⁿꞌñeeⁿ. Tyomꞌaⁿꞌyoꞌ naquiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ ntꞌomcheⁿ, ñelaxmaⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿ candyee. Tyocwaꞌjndooꞌndyoꞌ, ndoꞌ tyoweꞌyoꞌ, ndoꞌ tyolatꞌmaaⁿꞌndyoꞌ joo na cweꞌ nnꞌaⁿ lꞌa. Majuꞌti ñꞌoom. Versículo 4: Sa̱a̱ jeꞌ ncꞌe na ticalajomndyoꞌtiꞌyoꞌ ñequio na mawinoomꞌnaꞌ natia na cwilꞌa naⁿꞌñeeⁿ, joꞌ matseiñꞌeeⁿꞌñenaꞌ joona, ndoꞌ tia ñꞌoom cwilaneiⁿna cantyja ꞌnaⁿꞌyoꞌ. 5: Sa̱a̱ nncueꞌntyjo̱ xjeⁿ na nlcaⁿnaꞌ na nñequiana cwenta nnom nqueⁿ na mꞌaⁿcꞌeeñe na nncuꞌxeeⁿ nnꞌaⁿ na cwitandoꞌ ndoꞌ nnꞌaⁿ na jnda̱ tja̱. Calꞌuuya amén. Tati luaa nntseintyjaaꞌyaya. Versículo 1 nleina̱a̱ⁿya chuu ntyja ꞌnaaⁿꞌnaꞌ ndoꞌ na tjacwenaꞌ luaañe. Ñꞌoom najndyee matseineiⁿnaꞌ na juu Cristo, juu Cristo tcoꞌwiꞌnaꞌ jom. Tcoꞌwiꞌnaꞌ jom na tjeiꞌnꞌmaaⁿñe jaa. Tcoꞌwiꞌnaꞌ jom ñequio seiiⁿꞌeⁿ. Joꞌ ñꞌoom na matseineiⁿnaꞌ, cañjoomꞌ na quia na Cristo tyꞌioom nnꞌaⁿ jom tsꞌoomꞌnaaⁿ, tjaaꞌñe nnꞌaⁿ clavo nꞌoom lꞌo̱o̱ⁿ, tjaaꞌñe nnꞌaⁿ clavo ncꞌeⁿ, ndoꞌ tjaaꞌñena lantsa tseiꞌntsqueⁿꞌeⁿ, ndoꞌ tyochoomꞌm ñequio tjaⁿtseiꞌ na chonaꞌ luncjo na ꞌnaⁿ na ta̱a̱. Luaaꞌ ꞌnaⁿ na tjom Cristo na tjoom na wiꞌ ñequio seiiⁿꞌeⁿ. Joꞌ chii cantyja na tjoom na wiꞌ ñequio seiiⁿꞌeⁿ, mati ꞌo matsonaꞌ na laxmaⁿꞌyoꞌ cwentaaⁿꞌaⁿ, quiandyoꞌ na coꞌwiꞌnaꞌ ꞌo, ñeꞌnaⁿ ñequio na coꞌwiꞌnaꞌ ꞌo ñequio seiiꞌyoꞌ mati, chaꞌxjeⁿ na jom tcoꞌwiꞌnaꞌ jom ñequio seiiⁿꞌeⁿ. Joꞌ chii mati ꞌo na laxmaⁿꞌyoꞌ cwentaaⁿꞌaⁿ, macaⁿnaꞌ na nñequiandyoꞌ na coꞌwiꞌnaꞌ ꞌo ñequio seiiꞌyoꞌ. Matsotinaꞌ ñjaaⁿñe, ee juu tsꞌaⁿ na macoꞌwiꞌnaꞌ juu ñequio seiiꞌ, jnda̱ tyꞌiooꞌñe na ñequeⁿ jnaⁿ xjeⁿ jom. Joꞌ ñꞌoom ñecatso ñꞌoomwaañe. Cristo najndyeencue tjoom na wiꞌ ñequio seiiⁿꞌeⁿ cantyja na tjeiꞌnꞌmaaⁿñe jaa, ndoꞌ mati jaa macaⁿnaꞌ nntjo̱o̱ⁿya na wiꞌ ñequio seiiꞌa. Nñequiandyo̱ na nntjo̱o̱ⁿya na wiꞌ chaꞌxjeⁿ na jom teinom. Juu ñꞌoomwaañe luaa ñecatsjo̱ya nda̱a̱ya ñequio juu ñꞌoomwaañe. Ee luaa tijndeiꞌ na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa matsonaꞌ, ee juu tsꞌaⁿ na jnda̱ tquiaañe na coꞌwiꞌnaꞌ juu ñequio seiiꞌ, tsꞌaⁿꞌñeeⁿ matyꞌiooꞌñe ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ na ñequeⁿ jnaⁿ xjeⁿ jom. Cristo jom tjoom na wiꞌ ñequio seiiⁿꞌeⁿ cantyja na tyꞌiooꞌ seiiⁿꞌeⁿ, cantyja na tquieeꞌñe, joꞌ na tquiaañe na tjoom na wiꞌ ñequio seiiⁿꞌeⁿ. Ndoꞌ jaa jeꞌ nnꞌaⁿ na cwilayuꞌa quio jom, ljoꞌ ꞌnaⁿ nñequiaa, ljoꞌ ꞌnaⁿ na nlꞌaaya na nñequiaaya seiiꞌa na catjomnaꞌ na wiꞌ chaꞌxjeⁿ na jom tjoom? Cwaaⁿ ꞌnaⁿ na nlꞌaaya chaꞌ na seiiꞌa ntjomnaꞌ na wiꞌ? Aa nlꞌaayaaya na nntjo̱o̱ⁿya cwii nata̱ꞌ? Cwaaⁿ ꞌnaⁿ ñecatsonaꞌ na jaa na laxmaaⁿya nnꞌaⁿ cwentaaꞌ jom mati nñequiaandyo̱ na coꞌwiꞌnaꞌ jaa ñequio seiiꞌa? Luaa cwii ñꞌoom na tꞌmaⁿ maweꞌnaꞌ. Ee juu ñꞌoom na coꞌwiꞌnaꞌ jaa ñequio seiiꞌa, luaa waa ñꞌoomwaañe. Joꞌ na juu seiiꞌa na ñetsꞌaanaꞌ na neiⁿncooꞌ na tseixmaⁿ tsjoomnancue, na ñetseijomñenaꞌ chaꞌtso na neiⁿncooꞌ na cwilꞌa nnꞌaⁿ tsjoomnancuewaañe. Na tjacueetinaꞌ joo nacje luaꞌ, ljoꞌ ꞌnaⁿ matseineiⁿnaꞌ? Matsonaꞌ, tyomꞌaaⁿya na candya̱a̱ya, tyomꞌaaⁿya na tyocwaꞌcaxiiꞌndyo̱, tyomꞌaaⁿya na tyowa̱a̱ya, ndoꞌ ñelꞌaaya ntꞌomcheⁿ nnom natia. Quia na ñelꞌaa natiaꞌñeeⁿ, aa espíritu ꞌnaaⁿya mateijndeiinaꞌ oo aa seiiꞌa mateijndeiinaꞌ? Aa na lꞌue tsꞌom espíritu na ñelꞌaa natia oo aa na lꞌue tsꞌom seiiꞌa? Luaaꞌ jeꞌ ñewaꞌ na macaⁿnaꞌ nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa, luaaꞌ ñelꞌaaya ee chiuu na lꞌue tsꞌom seiiꞌa. Jeꞌ jeꞌ na mꞌaaⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jeꞌ taxolꞌaatya̱a̱ joꞌ na lꞌue nꞌom seiiꞌa, jeꞌ nlꞌaaya yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ seiiꞌa ljoꞌ ꞌnaⁿ matjomnaꞌ jeꞌ? Aa cjaaweeꞌ ntyjiinaꞌ na jaa nlꞌaaya na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Chiuuwaa cwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ? Maquiinaꞌ juunaꞌ, ja na tsꞌaⁿ ja. Maxjeⁿ ticwe na ntyꞌiaa nnꞌaⁿ na ya ñꞌoom ja ñequiiꞌcheⁿ ñjom tsꞌo̱ⁿya tjaⁿ alcohol. Ee ntyjiiya xeⁿ na jnda̱ tꞌuaya chjoowiꞌ alcohol, joꞌ ꞌnaⁿ machꞌeenaꞌ ja. Sꞌandyo̱, tjaꞌnaⁿ yuu wiiꞌa, neiⁿnco tsꞌo̱ⁿya, machꞌeenaꞌ ntyji na ja yati oo ja sꞌandyo̱tyeya nchiiti cwiicheⁿ tsꞌaⁿ. Mañequiaanaꞌ neiⁿnco tsꞌom seiiꞌa. Ndoꞌ jeꞌ jeꞌ na mꞌaⁿya cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, joꞌ ꞌnaⁿ matjom seiiꞌa. Matseiliooꞌñenaꞌ, ticjaaweeꞌ tsꞌom. Ta̱nom ja mawe na tyotꞌmaaⁿꞌ, ñetatꞌmaaⁿꞌ ncuee na jndii. Seiiꞌa lꞌue tsꞌomnaꞌ cjo̱o̱ya na ntyꞌiaya. Meiiⁿ cweꞌ na nleicooⁿ tsmaaⁿ xqueⁿ castillo sa̱a̱ macaⁿnaꞌ ntyꞌiaya, luaꞌ lꞌue nꞌom ta̱no̱, luaꞌ lꞌue tsꞌom seiiꞌa. Sa̱a̱ ja maqua̱ⁿ xjeⁿ matsjo̱, ticjo̱, ndoꞌ ticjo̱. Seiiꞌa ljoꞌ ꞌnaⁿ machꞌeenaꞌ, matseitjo̱naꞌ. Ndoꞌ nnꞌaⁿ na cwiñequiandye, meiiⁿ nnꞌaⁿ cwilaxuaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom, meiiⁿ nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nnꞌaⁿ na nñequiandye chiuu waa na matsa̱ꞌntjom seiiꞌ, maxjeⁿ ꞌoona ndoꞌ maxjeⁿ nlꞌana natia na ñelꞌana. Sa̱a̱ queⁿꞌyoꞌ cwenta ljeii na matsonaꞌ, ee tsꞌaⁿ na mañequiaañe na nlcoꞌwiꞌnaꞌ juu ñequio seiiꞌ, tsꞌaⁿꞌñeeⁿ jnda̱ tyꞌiooꞌñe ñꞌoom na ñequeⁿ jnaⁿ xjeⁿ jom. Jnda̱ tyꞌiooꞌñe ñꞌoomwaꞌ. Joꞌ na ñecatsonaꞌ juu tsꞌaⁿ maqueⁿ tsꞌaⁿ na taxotsꞌaa tsꞌaⁿ yuu na lꞌue tsꞌom seiiꞌ. Juu tsꞌaⁿ nntsꞌaa tsꞌaⁿ yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chaꞌxjeⁿ na teinom Cristo na tquiaañe na wiꞌ na tjoom na tcoꞌwiꞌnaꞌ jom ñequio seiiⁿꞌ. Jeꞌ tsꞌaⁿ na nñequiaañe na ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mati tsꞌaⁿmꞌaaⁿñe coꞌwiꞌnaꞌ jom chaꞌtso na lꞌue tsꞌom seiiⁿꞌ na nntsꞌaⁿ, taxotsꞌaⁿ, macoꞌwiꞌnaꞌ seiiⁿꞌ. Sa̱a̱ cwaaⁿ ꞌnaⁿ na mawintjoom jeꞌ, jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom mawantjoom na ticantycwii na nncwanoomꞌm. Luaaꞌ jeꞌ ꞌnaⁿ na ya. Matsonaꞌ luaaꞌñe, versículo 2: Chaꞌ na cantyjati xuee na wanoomꞌm nncꞌom chaꞌxjeⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nchii chaꞌxjeⁿ na quiiꞌ tsꞌom seiiꞌ tsꞌaⁿ. Ndoꞌ ee xeⁿ na nlꞌaaya chaꞌxjeⁿ na quiiꞌ nꞌom seiiꞌa, joꞌ luaꞌ ñecatsonaꞌ seiiꞌa macjaaweeꞌ tsꞌom. Sa̱a̱ juu cantyja ꞌnaaⁿꞌ na laxmaaⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ticꞌo̱o̱ⁿtjomꞌnaꞌ ñequio ñꞌoomwaꞌ chaꞌxjeⁿ na matseina̱ⁿnaꞌ naquiiꞌ libro Gálatas, ljoꞌ na lꞌue tsꞌom seiiꞌa mꞌaaⁿnaꞌ nacjooꞌ Espíritu, ndoꞌ Espíritu mꞌaaⁿ nacjooꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ na lꞌue tsꞌom seiiꞌa, mꞌaⁿndiaꞌndyo̱ cantyja ꞌnaaⁿꞌ Espíritu Santo. Quia joꞌ ñꞌoom na matsonaꞌ na nñequiandyo̱ na coꞌwiꞌnaꞌ jaa ñequio seiiꞌa, joꞌ joꞌ na talꞌaaya meiⁿcwii ꞌnaⁿ na seiiꞌa na lꞌue nꞌom. Ñꞌoom na nncꞌuu tsꞌaⁿ, ñꞌoom na nndii tsꞌaⁿ, cwaꞌjndooꞌñe tsꞌaⁿ, cwaꞌcaxiiꞌñe tsꞌaⁿ, na nncꞌomya tsꞌaⁿ, na nnchꞌuee tsꞌaⁿ, na nntseitꞌmaaⁿꞌñe tsꞌaⁿ ꞌnaⁿ na meiⁿquiandyo̱ oo ntꞌomcheⁿ nnom natia, chaꞌtsoñꞌeⁿ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ nntjeiꞌndyo̱ ntyja ꞌnaaⁿ joonaꞌ. Luaaꞌ jeꞌ na matseinda̱a̱ꞌñenaꞌ ljeii na macoꞌwiꞌnaꞌ jaa ñequio seiiꞌa. Majndeiicheⁿ cwilue nnꞌaⁿ xeⁿ nncꞌo̱o̱ⁿ cwii tycu ꞌu, ndoꞌ jeꞌ na tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu mantyjiꞌ tacaⁿnaꞌ na nncjaꞌ mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ luaꞌ. Nncjeꞌñoom cwiicheⁿ mosooꞌ tsaⁿjndii nntsoom jeeⁿ ntyꞌiaꞌndyuꞌ tyjo̱ya oo xjo̱ya oo nnꞌaⁿya oo xio̱ya, ꞌu nncꞌioꞌ naaⁿ na matseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ ꞌu taꞌnaⁿ chiuuya nluiiꞌ cwenta ꞌnaⁿꞌ, taꞌnaⁿ chiuuya nluii tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿꞌ, sa̱a̱ ꞌñeeⁿ jnaaⁿꞌ na nntseicweeꞌndyuꞌ, jnaaⁿꞌ na matseiyuꞌ cwilue. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu titseiyuꞌ ñꞌoommeiⁿꞌ, tsaa mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na nncwjiꞌ cwenta, ꞌiaꞌcheⁿ ꞌu nnꞌmaaⁿꞌ. Ndoꞌ aa quia ñoom nnꞌaⁿ nlue na ꞌu canchꞌioo ñequiiꞌ, ꞌu na waa maljeiꞌ. ꞌU jeꞌ na wiꞌ jeꞌ matsuꞌ jeꞌ, jeeⁿcheⁿ ꞌaa yuꞌ. Cwajndii macoꞌwiꞌnaꞌ seiiꞌa, sa̱a̱ aa tsꞌaacheⁿ na cweꞌ jnaaⁿꞌ matseiyuꞌ jeeⁿ ꞌndiito̱ ja nmeiⁿꞌ, cjo̱ calꞌua̱ tsꞌaⁿ na nntsꞌaa tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿ. ꞌU malꞌueꞌñê yuu na nncwañomꞌnaꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ, sa̱a̱ cantyja ꞌnaaⁿꞌ añmaaⁿꞌ jeꞌ. Ndoꞌ ꞌu malꞌueꞌñê yuu na nncwañomꞌnaꞌ seiꞌ, nntsꞌaacheⁿnaꞌ xeⁿ na tquiꞌ canchꞌioo, aa nchii mayuuꞌ na nljoya, aa nchii mayuuꞌ na nꞌmaⁿ seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ, sa̱a̱ añmaaⁿꞌ yuu jaanaꞌ jeꞌ, espíritu ꞌnaⁿꞌ jeꞌ, jaanaꞌ naquiiꞌ chom ꞌio. Ndoꞌ joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na jaa macaⁿnaꞌ nñequiandyo̱ coꞌwiꞌnaꞌ jaa ñequio seiiꞌa, catjo̱o̱ⁿya ljoꞌ ꞌnaⁿ na nntjo̱o̱ⁿya. Sa̱a̱ nchii nncwantjom tsaⁿjndii jaa na nncjaachom jaa yuu na nncwje nnꞌaⁿ. Luaꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ jaa nñequiaaya seiiꞌa, catjomnaꞌ na wiꞌ, sa̱a̱ cwaa na mꞌaaⁿ naquiiꞌ lꞌo̱ Cristo. Ee juu tsꞌaⁿ na mañequiaañe cantyja ꞌnaaⁿꞌ na catjom ljoꞌ ꞌnaⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom oo catjom seiiꞌ tsꞌaⁿ na wiꞌ, tsꞌaⁿmꞌaaⁿ matsonaꞌ jom ñeꞌcwii waa na nncꞌom chaꞌxjeⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nchii chaꞌxjeⁿ na lꞌue tsꞌom seiiⁿꞌeⁿ. Na seiꞌ jaa, na nnꞌaⁿ jaa, seiꞌ aa wiꞌ, nncjeꞌñoom cwii tsꞌaⁿ, mantyjati na seiꞌ jom, mantyjati na tsꞌaⁿ jom, joꞌ na nntsoom ꞌu tyꞌueꞌ, joꞌ na nntsoom ꞌu ljeiꞌ, joꞌ na nntsoom tsꞌiaaⁿ na nluii, joꞌ macaⁿnaꞌ tsꞌoom tyꞌomꞌmꞌaaⁿ nntyjeꞌ tsꞌom xqueⁿꞌ, ee jom waa na jneiⁿ, ee jom nchꞌaañe, ee jom machꞌeⁿ na waañe. ꞌU na lꞌue tsꞌomꞌ nꞌmaⁿꞌ nntsuꞌ jeeⁿ xjeⁿ mayuuꞌ. Malꞌueꞌ na nncwañomꞌnaꞌ seiꞌ. Ndoꞌ jaa macaⁿnaꞌ ñꞌoommeiⁿꞌ nnꞌaⁿya na matso ljeiiwaañe, tsꞌaⁿ na nñequiaañe na ncoꞌwiꞌnaꞌ juu ñequio seiiꞌ, jnda̱ tyꞌiooꞌñe ñꞌoom na ñequeⁿ jnaⁿ xjeⁿ jom. Jaa macaⁿnaꞌ na nntꞌiooꞌndyo̱ ñꞌoomwaꞌ, jnaⁿ tiqueⁿnaꞌ xjeⁿ jaa. Xeⁿ na ñecꞌuaꞌ ndaaꞌ, ꞌu queⁿꞌ xjeⁿ seiꞌtsꞌowaꞌ, quiaañe na coꞌwiꞌnaꞌ juunaꞌ, tintiomꞌ alcohol ꞌndyoonaꞌ. Xeⁿ na juunaꞌ ñecꞌomyanaꞌ ñequio cwiicheⁿ tsꞌaⁿ, ꞌu tinquiaaꞌ juunaꞌ nncꞌomyanaꞌ, coꞌwiꞌnaꞌ juunaꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ ee ꞌu nncꞌomꞌ ntyja na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ¿Chiuu waa cwintyꞌiaaya ñꞌoomwaañe, aa tiyuuꞌ jeeⁿ majndeiꞌnaꞌ juunaꞌ? Jeeⁿ majndyaaꞌ mꞌaaⁿ. Sa̱a̱ jeꞌ xeⁿ na jaa jeꞌ tilꞌaa chaꞌxjeⁿ na matsonaꞌ, ¿chiuu nluii jeꞌ na nncꞌo̱o̱ⁿya yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom oo na nlꞌaa chiuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Ee xeⁿ na mati na ñelꞌaa na ñenteiñomꞌndyo̱ na seiꞌ jaa, ¿chiuu nlꞌaaya na nteiñomꞌndyo̱ ñequio espíritu ꞌnaaⁿya jeꞌ añmaaⁿya na tquiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Macaⁿnaꞌ xeⁿ na jaa lꞌue nꞌo̱o̱ⁿ nteiño̱o̱ⁿ joꞌ espíritu ꞌnaaⁿya, quia joꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿya caꞌndyeeya juu, maxjeⁿ catjomnaꞌ na wiꞌ, sa̱a̱ añmaaⁿya quiaaya na nncwandoꞌnaꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ee xeⁿ na seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿya na nlꞌaa chiuu na lꞌue tsꞌomnaꞌ, nndyeꞌntjo̱o̱ⁿya nnomnaꞌ, sa̱a̱ joꞌ espíritu ꞌnaaⁿya nlacua̱a̱ꞌa. Joꞌ waa we nnom na nntjeiiꞌndyo̱, aa chaꞌxjeⁿ na jaa na nnꞌaⁿ jaa na seiꞌ jaa, aa joꞌ na ñeteiñomꞌndyo̱, aa joꞌ na ñetjeiꞌnꞌmaaⁿndyo̱. Sa̱a̱ mati macaⁿnaꞌ nlatiuu ntyja ꞌnaaⁿꞌ espíritu ꞌnaaⁿya, aa nncwandoꞌ añmaaⁿya, ndoꞌ aa yati na añmaaⁿya cueꞌnaꞌ. Waa cwiicheⁿ ñꞌoom na cwilue nnꞌaⁿ. Cwilue nnꞌaⁿ jaa maxjeⁿ nnto̱ꞌa, luii tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿya, nꞌmaⁿya ñequio seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿya. Ee xeⁿ na añmaaⁿya wjaa quiiꞌ ꞌio, queⁿꞌ cwenta cwilue nnꞌaⁿ, luaꞌ cweꞌ añmaaⁿya, luaꞌ tachii ja luaꞌ. Luaꞌ cweꞌ añmaaⁿya, luaꞌ taljeii ja, jnda̱ tꞌio̱ ja quia joꞌ. Luaꞌ cwiicheⁿ cantu na macwjaaꞌñe tsaⁿjndii naquiiꞌ nqueⁿ nnꞌaⁿ. Nlꞌuuya cwii ñꞌoom jeꞌ. Quia na ꞌu nnꞌaⁿya matsoꞌ ndaa, luaaꞌ ñꞌoomwaa na tijndeiꞌ na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌ waꞌ cojnduu, ꞌu mantyꞌiaꞌ mantyjo̱o̱ sondyee ꞌu. Xqueⁿcheⁿ tsꞌoom ndyee ndiꞌ, xꞌee tsꞌoom mꞌaaⁿ casondyee majñomñeyoꞌ. Na matsoꞌ ndaa jeꞌ ꞌu. Jeꞌ majnda̱ ñetom tsꞌoomwaꞌ, jeꞌ majnda̱ ñecuatyuꞌ. Ndoꞌ xeⁿ na nnquiondyuꞌ tyuaa, casondyee mꞌaaⁿꞌ ljoꞌ ꞌnaaⁿ nntsꞌaayoꞌ ꞌu, ntseicueeꞌyoꞌ ꞌu. Ndoꞌ ꞌu ndaaya cweꞌ ndaa matsoꞌ xjeⁿ waꞌ. Sa̱a̱ aa matsuꞌ jeꞌ jeeⁿ ljoꞌ chꞌee na ja cwitseicueeꞌ sondyee ja, sa̱a̱ cwa ja ntyji quiliasoo ndiꞌa. Ja cwa ntyjiya luaa cweꞌ añmaaⁿya luaañe, ja cojnduu waꞌ ja. Aa matseitiuꞌ na waꞌ, aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ seitiuu na luaaꞌ? Xeⁿ na ꞌu matsoꞌ ndaa na mantyjo̱o̱ sondyee mꞌaaⁿ ꞌu, luaꞌ na mayuuꞌ ꞌu nnꞌaⁿya. Ja joꞌ tsꞌiaaⁿ na ꞌo nndyeꞌyoꞌ tjacuaa tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ tsom, maxjeⁿ mana taticweeⁿ, yuu tueeⁿꞌeⁿ, naquiiꞌ tsaⁿtsjom tueeⁿꞌeⁿ. Joꞌ joꞌ seicueeꞌ sondyee jom, joꞌ joꞌ seicueeꞌ tsꞌaⁿ jom, oo seicueeꞌ joꞌ cwiicheⁿ quiooꞌ jom, oo tquii quiooꞌ jom. Tjacuaa tsom, mana taticweeⁿ, ee naquiiꞌ tsaⁿtsjom tueeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿya. Taꞌnaⁿ tsꞌaⁿ seitiuu na nntso tsꞌaⁿ jeeⁿ cwajndii ndaa matso, sa̱a̱ joꞌ chꞌee na ja ntyjiya joꞌ na cweꞌ añmaaⁿya luaañe, ja cojnduu wa. Hasta quia waa xjeⁿ na mayuuꞌcheⁿ jeꞌ mantyꞌiaꞌ mandyo wiꞌ na nquioꞌ ndoꞌ nlcwiꞌ. Quia joꞌ mañoomꞌcheⁿ nntsꞌaanaꞌ, jeeⁿcheⁿ neiⁿꞌ cwa cojnduu waa ja, cwa taꞌnaⁿ, cwa cweꞌ machꞌee ndoꞌ. Quia joꞌ juu ñꞌoomwaañe ꞌo nnꞌaⁿya calaꞌno̱ⁿꞌyaꞌyoꞌ. Jeeⁿ maticꞌoomnaꞌ na cwilue nnꞌaⁿ, ljoꞌ chꞌee na ja ljoꞌ catjom añmaaⁿya, ntyjiꞌyaya cweꞌ añmaaⁿya luaꞌ, nchaaꞌ ja ja quiiꞌ tseiꞌtsuaa jnda̱ tjo̱ taljeii ja quia joꞌ. Nchii luaaꞌ, chaꞌxjeⁿ quia na ꞌu nntsoꞌ ndaa, maluaaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ añmaaⁿꞌ quia na ꞌu jnda̱ tꞌioꞌ. ꞌU jnda̱ tꞌioꞌ, ꞌu xotseineiⁿꞌ ñꞌoom ntyja ꞌnaaⁿꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ, sa̱a̱ ꞌu matseineiⁿꞌ ñꞌoom ntyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu na añmaaⁿꞌ, ꞌu na espíritu. Ndoꞌ cwaaⁿ ꞌnaⁿ na nntsuuñe jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, xeⁿ na ticañjoomꞌ tsaꞌ ꞌu, xeⁿ na seiꞌ tantjomnaꞌ añmaaⁿꞌ, majuu añmaaⁿꞌ na nntsuuñe. Ndoꞌ juu añmaaⁿꞌ jeꞌ luaꞌ ꞌnaⁿ na ñetsonaꞌ na mayuuꞌ na ꞌu luaꞌ. Ndoꞌ juu seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ jeꞌ, chiuuwaa matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Ja sꞌaya jom ñequio tsꞌo. Ndoꞌ jeꞌ jeꞌ, quia na nntycwiñe tsjoomnancuewaañe, ljoꞌ ꞌnaaⁿ nntseicwaqueⁿndaꞌnaꞌ jom, mañequio tsꞌo nntsꞌaandaꞌnaꞌ jom, ee ñequio tsꞌo tuiiñe, joꞌ maxjeⁿ tsꞌo jom. Meiⁿquia. Sa̱a̱ waa cwii ꞌnaⁿ na tjuꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom tsꞌoꞌñeeⁿ, jnda̱ na sꞌaaⁿ juu matso ljeii, joꞌ na tjoomꞌm, matso ljeii tjoomꞌm jñeeⁿꞌeⁿ nnom tsꞌoꞌñeeⁿ, mana sꞌaanaꞌ na wandoꞌ. Quio juu ꞌnaⁿwaꞌñe, juu jndyeeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na toꞌño̱o̱ⁿya na tando̱o̱ꞌa, luaꞌ na tseixmaⁿ añmaaⁿya, luaꞌ na jaa, sa̱a̱ juu seiꞌtsꞌo na cweeꞌa na waañe, tyuaa juunaꞌ. Cweꞌ cweeꞌyaaya seiꞌmeiiⁿñe, joꞌ na cwintyꞌiaaya na ya meiiⁿ no̱o̱ⁿya na cwintyꞌiaaya na nnꞌaⁿ jaa, cweꞌ cweeꞌyaaya, sa̱a̱ jaa na mayuuꞌ na jaa, jaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom tquiaaⁿ jaa na toꞌndyo̱ quiiꞌ seiꞌtsꞌowaa. Joꞌ chii meiⁿchjoo ticꞌoom na nlꞌuuya, ñeꞌcwaa ljoꞌ catjom añmaaⁿya yuu nchii jaa luaꞌ. Juu ñꞌoom añmaaⁿꞌ tsꞌaⁿ, juu espíritu ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ, juunaꞌ na mayuuꞌ juu tsꞌaⁿ, seiꞌtsꞌowaa nnꞌaⁿya luaanaꞌ nchii juu tsꞌaⁿ. Seiꞌtsꞌowaa xeⁿ na wjaanaꞌ quiiꞌ tyuaa, cwanti xuee jnda̱ teinom, jnda̱ ntycwii juunaꞌ. Xeⁿ na aa nleitsja̱a̱ya tsꞌo, ñequiiꞌ tsꞌo, ¿yuu mꞌaaⁿꞌ ꞌu jeꞌ na ndiꞌ ljoꞌ? Taꞌnaⁿ cꞌoomꞌ ndiꞌ yuu tjaꞌ, ee tsꞌo ꞌu cwiicheⁿ ndiiꞌ ndoꞌ. Tsꞌo ꞌu cwiicheⁿ ndiiꞌ, yuu na toꞌndyuꞌ, yuu na teiquieꞌ teindyo xuee, xeⁿ nncjaꞌñeeⁿ cwiicheⁿ nncjantyꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ, cwanti ncheⁿꞌ tsꞌo toꞌ ndiiꞌ, cwanti ya tsꞌo toꞌ waꞌ. Ndoꞌ cwanti tꞌioo cwii ntjom xeⁿ na joꞌ nnomꞌ. Ee neiⁿncooꞌ toꞌ tsꞌo yuu na toꞌndyuꞌ. Sa̱a̱ ꞌu na mayuuꞌ tsꞌaⁿ ꞌu nnꞌaⁿya, nchii ꞌu luaaꞌ nntoꞌndyuꞌ. Na mayuuꞌ na ꞌu, joꞌ espíritu ꞌnaⁿꞌ, joꞌ chii jaa macaⁿnaꞌ nleina̱a̱ⁿya ñꞌoom na nntoꞌñomꞌndyo̱, joꞌ nntaꞌño̱o̱ⁿꞌa espíritu ꞌnaaⁿya. Ee juu seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿya luaañe, maxjeⁿ tyuaa juu. Sa̱a̱ yocheⁿ na cweeꞌa juunaꞌ, cwaaⁿ ꞌnaⁿ na jndeiꞌtiꞌndyo̱, aa espíritu ꞌnaaⁿya oo aa seiiꞌa? Cwintyꞌiaaya jeꞌ, seiiꞌa. Juunaꞌ na mayuuꞌcheⁿ na jndye ꞌnaⁿ na maleichuunaꞌ na chiuuwaa na mꞌaaⁿya tsjoomnancuewaa. Ñeꞌlꞌaa ꞌnaⁿwaa, neiⁿncooꞌ nquiu ꞌnaⁿwaa, ñeꞌntyꞌiaaya ꞌnaⁿwaa, ñeꞌlajomndyo̱ ꞌnaⁿwaa, ñeꞌcwaaꞌa ꞌnaⁿmeiiⁿ, ñeꞌcweeya, ñeꞌlꞌaaya lueꞌ nnom natia. Sa̱a̱ macaⁿnaꞌ jaa nntoꞌwiꞌndyo̱ quio ꞌnaⁿmeiⁿꞌ chaꞌ nncwandoꞌ espíritu ꞌnaaⁿya jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nntoꞌwiꞌndyo̱. Tsꞌaⁿ na ñesꞌaa natiameiiⁿñe, tantsꞌaati tsꞌaⁿ joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ, chaꞌ na nda̱a̱ nncwandoꞌ tsꞌaⁿ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Macoꞌwiꞌnaꞌ seiꞌtsꞌo, sa̱a̱ nncwantjom tsꞌaⁿ na nncwandoꞌ tsꞌaⁿ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Luaꞌ ꞌnaⁿ naya na macaⁿnaꞌ na jaa nlajnda̱a̱ya. Versículo 3, chiuuwaa matsonaꞌ: Tcoo xuee na ñelꞌaꞌyoꞌ, chaꞌxjeⁿ na cwilꞌa nnꞌaⁿ na ticꞌom nacje ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ñelꞌaꞌyoꞌ natia. ꞌO cwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ quia na cwilaꞌnaaⁿya ljeii na matsonaꞌ natia, luaꞌ tiñetsonaꞌ cwii nnom ꞌnaⁿ waa. Juu ñꞌoom natia luaꞌ chuunaꞌ chaꞌtsoñꞌeⁿ nnom natia na cwilꞌa nnꞌaⁿ tsjoomnancue waa. Chaꞌtsoñꞌeⁿ nnom natia. Jaa na cwilaꞌyuuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nchii ee na jeꞌ, nchii ee na cwilꞌuuya na maxjeⁿ jeeⁿ chaꞌtso ya ñelꞌaaya, maxjeⁿ jeeⁿ cwijaañjoomꞌ chiuuwaa na cwilꞌaaya. Mati jaa manmeiiⁿ ñetꞌo̱o̱ⁿya, ñelꞌaa ljoꞌ na lꞌue tsꞌom seiiꞌa, ñelꞌaaya natia, ñelꞌaaya chaꞌxjeⁿ nnꞌaⁿ na titajnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Matso ljeiiwaañe: Tyomꞌaaⁿya naquiiꞌ nꞌomꞌyoꞌ ntꞌomcheⁿ. Ñelaxmaⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿ candyee, tyocwaꞌjndooꞌndyoꞌ ndoꞌ tyoweꞌyoꞌ ndoꞌ tyolatꞌmaaⁿꞌndyoꞌ joo na cweꞌ nnꞌaⁿ lꞌa. Majnda̱ ñelꞌaaya, tiljeiiya cwanti tsꞌaⁿ ñꞌeⁿ quiiꞌntaaⁿya ñjaaⁿñe hasta ñeta nnom cwii tsꞌoom tyꞌo̱o̱. Hasta ñesꞌaa cwii oración nnom cwii tsꞌoom tyꞌo̱o̱, hasta ñetcoꞌxtyeeñe, hasta ñeseijnoomñe, ñeseitꞌmaaⁿꞌñe cwii tsꞌoom tyꞌo̱o̱. Aa ñꞌeⁿ tsꞌaⁿ quiiꞌntaaⁿya na meiⁿjom ndiiꞌ ticoꞌ xqueⁿ na macandii na maꞌu. Maxjeⁿ ñꞌeⁿ, maxjeⁿ ñelꞌaaya, oo na ncjo̱ cuꞌyoꞌ maxjeⁿ jnoom tyoꞌ na jeeⁿ nquiuꞌyoꞌ, maxjeⁿ jnoom tseilꞌuaa, ꞌñeeⁿ tsꞌiaaⁿ, jnaaⁿꞌ nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ cwilatꞌmaaⁿꞌ xueeⁿꞌ. Chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌ ñelꞌaaya. Chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌ ñelꞌaaya. Cwajndii na ñelꞌaaya. Meiⁿchjoo ticjaaweeꞌ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ñelꞌaaya. Tyolaxmaaⁿya. Matso cwii tsꞌaⁿ. Matso cwii tsꞌaⁿ, ja jeeⁿ maquia̱ⁿ cwenta chiuu machꞌee cwii nnꞌaaⁿya luaꞌ. Jom ñeteinomꞌ ya nntseijnom. Quia ñetjaaⁿ ncuee yuu na cwitjo̱ꞌ sonido na nncwico tsꞌaⁿ oo na niom ntꞌomcheⁿ canción na cwilꞌa nnꞌaⁿ ljoꞌ ncuee, cwanti ya nntseijnom. Aa nntyꞌiaꞌ ꞌu nnꞌaaⁿya, matso tsꞌaⁿñe, jeꞌ na macaⁿ watsꞌom, taꞌnaⁿ chiuu ya tsꞌom nntseijnom. Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na juu xjeⁿꞌñeeⁿ ya ñeseijnom, cwa jeꞌ na matseitꞌmaaⁿꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom, taꞌnaⁿ chiuu ya nntseijnom. Ndoꞌ sa̱a̱ na tyolꞌaaya ꞌnaⁿmeiⁿꞌ na lꞌue tsꞌom seiiꞌa, joꞌ tsoya ñelꞌaaya ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Jeꞌ jeꞌ, chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌ tyolꞌaaya nnꞌaaⁿya, aa cwiqueⁿꞌyoꞌ cwenta. Xjeⁿ na jaa tyocandya̱a̱ya, tyowa̱a̱ya, tyocwaꞌjndooꞌndyo̱, tyowa̱a̱ caxiiꞌndyo̱. Chaꞌtso nnꞌaⁿ na ñentyꞌiaa jaa ñelꞌaa ꞌnaⁿmeiⁿꞌ, canduꞌyaꞌyoꞌ aa waa ꞌnaⁿ na ñeseiñꞌeeⁿꞌñenaꞌ joo nnꞌaⁿ, oo cweꞌ cwintyꞌiaa ncuee nnꞌaⁿ. Na ñentyꞌiaa nnꞌaⁿ na ñelꞌaa ꞌnaⁿmeiⁿꞌ, aa cwilue nnꞌaⁿ ꞌo meiⁿchjoo tiya na cwiweꞌyoꞌ, aa mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ seincjooꞌñe quia na ꞌu ñentyꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ na candyuꞌ. Taꞌnaⁿ tiyuuꞌ. Quia na ꞌu ñetcoꞌxtyeendyuꞌ nnom cwii tsꞌoom tyꞌo̱o̱ ndoꞌ macheꞌ ꞌnaaⁿ njomꞌ, aa mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na tatso meiⁿchjoo ticwjiꞌ na macheꞌ na luaaꞌ. Cwanti ya cwilue nnꞌaⁿ ꞌnaaⁿ chjoo ndoꞌ xjeⁿ ꞌnaaⁿ tꞌmaⁿcheⁿ ntyjiꞌ. Cwanti jnda̱ ya macañjoomꞌ matsuꞌ ñꞌoom tsꞌoom waꞌ nnom joꞌ na ndyo̱ mꞌaⁿꞌ. Taꞌnaⁿ ñe nntso na tixcwe ꞌnaⁿ na macheꞌ. Sa̱a̱ aa maqueⁿꞌ cwenta jeꞌ, jeꞌ na matseijomndye ñequio ñꞌoom na mayuuꞌ na malꞌueꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ na cwitjoom nnꞌaⁿ mꞌaⁿꞌ jeꞌ. Matseiñꞌeeⁿꞌñenaꞌ joona. Cantyꞌiaꞌyoꞌ versículo waañe, versículo 4. Matsonaꞌ: Sa̱a̱ jeꞌ ncꞌe na ticalajomndyoꞌtiꞌyoꞌ ñequio na mawinomꞌnaꞌ natia na cwilꞌa naⁿꞌñeeⁿ, joꞌ matseiñꞌeeⁿꞌñenaꞌ joona, ndoꞌ tia ñꞌoom cwilaneiⁿna cantyja ꞌnaⁿꞌyoꞌ. Canduꞌya nnꞌaaⁿya, aa niom ñꞌoom tia cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ nacjoo jaa jeꞌ. Jeꞌ na niom ñꞌoom tia cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ nacjoo, jeꞌ na ntjeiⁿ cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ nacjooya. Sa̱a̱ xeⁿ na ñelajomndyo̱ ñequio ꞌnaⁿ na lꞌue nꞌom nnꞌaⁿ jeꞌ, ñemaaⁿꞌcheⁿndyo̱. Ndoꞌ chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Ndoꞌ chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌ ñelaxmaaⁿya, chaꞌtso natiameiⁿꞌ ñelꞌaaya. Sa̱a̱ jeꞌ na taquilꞌaaya jeꞌ. Nnꞌaⁿ najndyee matsonaꞌ: Matseiñꞌeeⁿꞌñenaꞌ nnꞌaⁿ. Ndoꞌ nchii cweꞌ matseiñꞌeeⁿ ncueenaꞌ nnꞌaⁿ. Nchii cweꞌ cwiluena: Ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ taquiꞌom, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ taquiñe, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ taquicaⁿ ncuee, taquicaⁿ yuu cwitjo̱ꞌ sonido, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ taquichꞌeeⁿ nmeiiⁿ, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ tacomꞌaⁿya. Taꞌnaⁿ, taꞌnaⁿ ñe nntso xjeⁿꞌñeeⁿ xjeⁿ na jaa tyomꞌaaⁿya. Sa̱a̱ jeꞌ na mꞌaaⁿya ñjaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ jeꞌ na cwilue nnꞌaⁿ jeꞌ tisꞌa cwilꞌaaya. Joꞌ jeꞌ cwilue nnꞌaⁿ cwilaꞌndaaꞌndyo̱, joꞌ cwilue nnꞌaⁿ cwilaꞌntjeiⁿndyo̱. Matseiñꞌeeⁿꞌnaꞌ nnꞌaⁿ, cwiicheⁿ nnom jeꞌ ntjeiⁿ cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ nacjooya. Chiuu tjati ljeiiwaañe. Versículo 5 matsonaꞌ: Sa̱a̱ nncueꞌntyjo̱ xuee na nlcaⁿnaꞌ na nñequiana cwenta nnom nqueⁿ na mꞌaⁿcꞌeeñe na nncuꞌxeeⁿ nnꞌaⁿ. Nncueꞌntyjo̱ xuee, tintsꞌaa aa nnꞌaⁿ na jnda̱ tja̱ ndoꞌ aa nnꞌaⁿ na tandoꞌ, sa̱a̱ nntjomndyena nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwii xuee na nñequiana cwenta. Joꞌ chii ñꞌoomwaañe jeꞌ, ñꞌoom na matseiñꞌeeⁿꞌnaꞌ nnꞌaⁿ ndoꞌ ntjeiⁿ cwilue nnꞌaⁿ nacjooya, oo jndye ñꞌoom tia cwilue nnꞌaⁿ nacjooya, jaa cꞌomꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ nꞌo̱o̱ⁿya. Cꞌomꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ nꞌo̱o̱ⁿya. Ee joo nnꞌaⁿmꞌaⁿꞌ tiluiꞌna naquiiꞌ natia, ndoꞌ jaa na jnda̱ jluiiꞌ naquiiꞌ natia, jndye ñꞌoom cwilaneiⁿna nacjooya, ñꞌoom na tisꞌa, ñꞌoom na tixcwe, sa̱a̱ cwii xuee nntjomndyena joo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nñequiana cwenta nnom jom. Aa na jnda̱ tja̱na, aa na tandoꞌna quee na nquiuna chiuu laxmaⁿna, sa̱a̱ cwii xuee nncwintyjeeꞌ na nquiana cwenta nnom jom. Xjeⁿꞌñeeⁿ nlcaaⁿ ñꞌoom nda̱a̱ joona, aa jlaꞌyuꞌna, aa jlaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena jom, aa tyꞌentyjo̱na ntyja ꞌnaaⁿꞌ jom, xeⁿ na tjaꞌnaⁿ, xjeⁿꞌñeeⁿ nleitquiooꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ joona. Quia joꞌ jaa jeꞌ chaꞌtso ñꞌoom na tisꞌa na cwitueeꞌ nnꞌaⁿ nacjooya, cꞌo̱ⁿtꞌmaaⁿꞌndyo̱ nꞌo̱o̱ⁿya, cꞌo̱ⁿjnda̱a̱ya, tintseiñꞌeeⁿꞌñenaꞌ jaa, jaa nntseintyjo̱o̱ya naxeⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom chawaa xuee. Xeⁿ na tacondyeeya, nnꞌaⁿ matseiñꞌeeⁿnaꞌ jaa, caꞌndyeeya naⁿmꞌaⁿꞌ na cwitseiñꞌeeⁿnaꞌ joona, sa̱a̱ cwaa jaa na mꞌaaⁿya natooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Xeⁿ na jeꞌ ntyꞌiaa nnꞌaⁿ, taquilaquitꞌmaⁿ nꞌo̱o̱ⁿya na caluaꞌ, matseiñꞌeeⁿnaꞌ nnꞌaⁿ, sa̱a̱ jaa caꞌndya̱a̱ya naⁿmꞌaⁿꞌ, jaa cantyjo̱o̱ya chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom. Cwii ljeii na ñꞌeⁿnaꞌ ñjaaⁿ naquiiꞌ libro Romanos, yuu na cwilachoꞌyoꞌ tsom. Romanos capítulo 6. Jndeii ndyaꞌ majndye natia na niom tsjoomnancuewaañe na nnda̱a̱ nntseijomñe tsꞌaⁿ ndoꞌ nnda̱a̱ nncwantjomnaꞌ tsꞌaⁿ na nntseicweꞌnaꞌ tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ quia luaaꞌ ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, meiiⁿ na tijndye tsꞌaⁿ na maꞌmo̱o̱ⁿ nnom ꞌnaⁿ na cwiluiiñe chaꞌ na nnda̱a̱ nncwandoꞌ tsꞌaⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ jom. Romanos capítulo 6, versículo 20. Chiuuwaa matso ljeiiwaañe. Matsonaꞌ luaañe, Romanos 6:20. Xjeⁿ na ñejndyeꞌntjomꞌtyeⁿꞌyoꞌ nnom jnaⁿ, ee cwenta ljeiiwaañe, ticꞌoom nꞌomꞌyoꞌ na nlꞌaꞌyoꞌ yuu ya. Cwanti tsꞌaⁿ na ñejndiꞌntjom nnom jnaⁿ, jeeⁿ tyotseitiuu na nntsꞌaa ꞌnaⁿ na ya. Meiⁿchjoo taꞌnaⁿ, tiyuuꞌ. Hasta xjeⁿ na tueeꞌ xuee na Tyꞌo̱o̱tsꞌom tcwaaⁿ ꞌu, xjeⁿꞌñeeⁿ to̱ꞌ na macheꞌ na ya. Luaꞌ maꞌmo̱ⁿnaꞌ jeꞌ chaꞌtsondyo̱ xjeⁿ ñejntjo̱o̱ⁿ nnom jnaⁿ ñequiiꞌ ꞌnaⁿ na tia ñelꞌaaya. Ljeiiwaa matsonaꞌ xjeⁿ na ñejndyeꞌntjomꞌtyeⁿꞌyoꞌ nnom jnaⁿ, ticꞌoom nꞌomꞌyoꞌ na nlꞌaꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na ya oo yuu na ya. Versículo 21. Ndoꞌ na luaaꞌ tyolꞌaꞌyoꞌ, ¿yuu waa na teijndeiinaꞌ ꞌo? Jeꞌ cantyja na nmeiiⁿꞌ ñelꞌaꞌyoꞌ, yacheⁿ machꞌeenaꞌ jnaaⁿꞌyoꞌ, ee joonaꞌ ꞌoochonaꞌ ꞌo. ¿Yuu ꞌoochonaꞌ ꞌo? Na nntsuundyoꞌ. Jaa quia na ñetꞌo̱o̱ⁿya na jndyeꞌntjo̱o̱ⁿya nnom jnaⁿ, ñejndyeꞌntjo̱o̱ⁿtyeⁿya nchii na cweꞌ ncꞌuencꞌuendye. Aa nquiuꞌyoꞌ nnꞌaⁿya, quiawaa mꞌaaⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na candii. Tiljeiya aa tiquintyꞌiaꞌyoꞌ mꞌaaⁿcheⁿ tsꞌaⁿ quia na cañe. Nncwaa cwii xuee na nntyꞌiooyaaⁿ, nncjaañjoomꞌ tsꞌoom na jeeⁿ tisꞌa na matjoom, na mañe. Sꞌom na nncwantjoom na nleilꞌueeꞌñe scoomꞌm, sꞌom na nncwantjoom na nleilꞌueeꞌñe ntseinaaⁿ oo na nleijndaꞌna na nqueⁿ ꞌnaⁿ na cwaaⁿꞌ na cwaaꞌ ntseinaaⁿ, jom matyolꞌuaaⁿ cerveza oo matyolꞌuaaⁿ alcohol, ꞌnaⁿ na cwiwe nnꞌaⁿ, ꞌnaⁿ na wjee oo ntꞌomcheⁿ droga na cwileicho. Joꞌ matseitsom sꞌom na nleilꞌue quiiꞌ wꞌaa jeꞌ. Tiljeiya aa tiquintyꞌiaꞌyoꞌ cwii tsꞌaⁿ ndii na waa xjeⁿ na nntyꞌiooya ntyja ꞌnaⁿꞌ nawaꞌ. Quityueena quiawaa. Sa̱a̱ cwiicheⁿ xuee aa taxolꞌana jeꞌ. Majoꞌti na cwilꞌa. Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na cwilꞌanndaꞌna ndoꞌ waa cwii xuee cwilaꞌno̱ⁿꞌna na tisꞌa luaaꞌ cwilꞌana, nnꞌaⁿya. Ee juu xjeⁿꞌñeeⁿ xjeⁿ na cwitjoomna nawaꞌ, nnom jnaⁿ cwindyeꞌntjomtyeⁿna nnom. Laxmaⁿna chaꞌxjeⁿ nnꞌaⁿ na toꞌndye tsaⁿntjom, chaꞌxjeⁿ moso joo. Esclavo mꞌaⁿna, matsa̱ꞌntjom tsaⁿjndii, matsa̱ꞌntjom jnaⁿ, meiiⁿ na waa cwii xuee cwilaꞌno̱ⁿꞌna na tisꞌa nawaꞌ, sa̱a̱ maxjeⁿ cwilꞌanndaꞌna ee cwindyeꞌntjomtyeⁿna nnom. Mati meiiⁿ ꞌo, xuee na jlaꞌyuꞌyoꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nchaaꞌ jeeⁿ cjee ñeluiꞌyoꞌ naquiiꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Maxjeⁿ maꞌo maxjeⁿ ñelꞌanndaꞌyoꞌ. Macañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ꞌnaⁿ na ñelꞌaaya, chaꞌxjeⁿ tjoom nnꞌaⁿ Israel xueeꞌñeeⁿ. Cwiluena nnom Moisés cwii xuee, jeeⁿ ndyaꞌ tisꞌa saꞌ Moisés, ¿chiuu na ndyochuꞌ jâ ñjaaⁿñe? Jeꞌ ntyjawaa ndaaluee mꞌaaⁿ, ntyjawaa tasjo̱ mꞌaaⁿ, ntyjawaa tasjo̱ mꞌaaⁿ, luaa sondaro manquio. Jeeⁿ matisꞌa Moisés na saꞌ na tjeiꞌ jâ ndyuaa Egipto, mayati xeⁿ jâ ñecꞌo̱o̱ⁿya ꞌñeeⁿ, meiiⁿ na wiꞌ cwitjo̱o̱ⁿya sa̱a̱ jomꞌ cwicwaaꞌâ, ndoꞌ tando̱o̱ꞌâ, ndoꞌ ñjaaⁿ jeꞌ nncwja̱a̱yâ. Jlaꞌtiuu nnꞌaⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ yuu na jnaⁿ. Ndoꞌ quieꞌyoꞌ cwenta, xeⁿ na luaaꞌ cwitjo̱o̱ⁿ jaa ñecatsonaꞌ cwijaañjoomꞌnndaꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ꞌnaⁿ na jnaaⁿya. Ndoꞌ ꞌnaⁿꞌñeeⁿ aa mayuuꞌ na jeeⁿ ya juu. Cweꞌ manquiu nnꞌaⁿ Israel tyolawjeena, cwilaꞌno̱ⁿꞌna na nncwjena. Sa̱a̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom joꞌ tachom joona, nchii na nntseicwjeeⁿ joona, tachom joona na nnta̱jndyeena. Yuu na taxonda̱a̱ nnta̱ꞌtioona luaꞌ. Joꞌ ꞌnaⁿ matso ljeii tuii. Matso ljeii: Juu Moisés seiñjaaⁿ tsꞌoomlꞌeeⁿꞌ nnom ndaaluee yuu na xonda̱a̱ nncwinom tsꞌaⁿ. Teinoomna Israel. Jnda̱ na jluiꞌñe ntyjaꞌñeeⁿ, cwa tyjeeꞌ tyofaraón ñequio sondaro ꞌnaaⁿꞌaⁿ, ntyꞌiaana na waa nato. ¿Aa tꞌoomꞌ nꞌomna chiuu tuiiyuu na waa nata naquiiꞌ ndaa? Tomti cwintyꞌiaana na luaaꞌ waa nato na tyꞌe nnꞌaⁿ Israel, cwa cjaaya cjacho̱o̱ya joona. Joꞌ ꞌnaⁿ tjoom sondaro jeꞌ. Naquiiꞌ ndaalueeꞌñeeⁿ tja̱na, joꞌ joꞌ tja̱na. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ na jlaꞌtiuuna nncwje jeꞌ, ticwjena, nnto̱ luaaꞌñe waa jeꞌ. Mati jaa cwilꞌuuya, maxjeⁿ ñelꞌaandaaꞌa natia, ñelaꞌjomndyo̱ndaaꞌa, ñecañꞌa̱a̱ⁿndaaꞌa, ee maxjeⁿ joꞌ yati. Majeꞌ nntseiquieeꞌ cwii ñꞌoom na nntyꞌiaañe ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoomwaañe. Xeⁿ na joꞌ cwitsaandaaꞌa, ñelaꞌjomndyo̱ndaaꞌa, ñecatsonaꞌ, cwijaañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya nawiꞌ na tyotjo̱o̱ⁿya, cwaaⁿ nchii mayati na jnda̱ jndyaandyo̱ jeꞌ. Ndoꞌ joꞌ na nda̱ꞌndyeeya ꞌnaⁿ na tisꞌa, cwintyꞌiaaya na joonaꞌ tisꞌa joona. Calanaaⁿndyo̱ ñjaaⁿñe cwii ljeii na nnta̱jndeiinaꞌ jaa ñequio ñꞌoomwaañe. Ñꞌeⁿnaꞌ naquiiꞌ libro Segunda de Pedro. Cantyꞌiaꞌyoꞌ aa liuꞌyoꞌ Pedro joꞌ joꞌ. Quia waa na jeeⁿ ndyaꞌ cwitsuunaꞌ. Segunda de Pedro, capítulo 2. Segunda de Pedro, capítulo 2, ndoꞌ versículo 20, nnto̱ꞌ nntseiꞌnaⁿya, jaacuenaꞌ jo nacje. Cantyꞌiaꞌyoꞌ chiuu waa matsonaꞌ. Segunda de Pedro, capítulo 2, versículo 20. Matsonaꞌ luaañe: Ee quia matseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio nquii na cwiluiiñe na matsa̱ꞌntjom, nquii Jesucristo na macwjiꞌnꞌmaaⁿñe nnꞌaⁿ, ee na matseiyuꞌ tsꞌaⁿ, joꞌ jnda̱ jndyaañe natia na matseixmaⁿ tsjoomnancue. Ndoꞌ nda̱nquia xeⁿ nntseijomñennaaⁿꞌaⁿ ñequio natiameiⁿꞌ. Candyeyaꞌyoꞌ ñꞌoomwaa nnꞌaⁿya. Cwajndiiti nntjom, nchiiti na tjomjñeeⁿ. Ñꞌoomwaa na mati macaⁿnaꞌ nleitiuuya. Ljeiiwaa matsonaꞌ: Ee quia na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio Jesucristo, ljoꞌ ꞌnaⁿ machꞌeenaꞌ tsꞌaⁿ ñequio jnaⁿ? Cwindyaañe tsꞌaⁿ. Yuu na ñetsuꞌ na candyuꞌ, taxotsuꞌ na luaaꞌ. ꞌO cwindyeꞌyoꞌ jndye nnꞌaⁿ na tcoꞌ wꞌaachom joona, tom ncꞌeꞌna, oo tja̱na, jnaaⁿꞌ na candyena, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na luaaꞌ, ee jnaⁿ maleichuunaꞌ joona. Matso ljeiiwaañe: Jnda̱ mamatseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ jndyaañe tsꞌaⁿ nnom natiameiⁿꞌ. Sa̱a̱ matsonaꞌ: Sa̱a̱ xeⁿ cwiicheⁿ ndiiꞌ na nncjaaquieeꞌnndaꞌ tsꞌaⁿ oo nntseijomñenndaꞌ tsꞌaⁿ natiameiⁿꞌ. Candyeyaꞌyoꞌ ñꞌoomwaa: Cwajndiiti nntjom, nchiiti na ñetjomjñeeⁿ. Caljooꞌ nquia̱a̱ⁿya ljeiiwaꞌ. Joꞌ na macaⁿnaꞌ jaa na jnda̱ jndyaandyo̱, jnda̱ mamꞌaaⁿ naquiiꞌ lꞌo̱ Cristo, ñecwitco na joꞌ cꞌo̱ⁿ. Ticañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya natia na ñelꞌaaya, ticañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya tsjoomnancue, ee xeⁿ na nncjañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, cwajndiiti nntjo̱o̱ⁿya, nchiiti na ñetjo̱o̱ⁿjndya̱a̱. Chaꞌxjeⁿ joo nnꞌaⁿ Israel tañjoomꞌ nꞌomna naquiiꞌ ndyuaa Egipto, ee joꞌ cwiluena ya, ndoꞌ joꞌ cwiwjena. Sa̱a̱ naquiiꞌ yuu na ꞌoona luaañe mayuuꞌ na cwilaꞌno̱ⁿꞌna nncwjena, sa̱a̱ majoꞌto nluiꞌnꞌmaaⁿndyena. Ndoꞌ chiuu waa tjatinaꞌ? Matsonaꞌ luaañe: Titꞌmaⁿti nntꞌuiinaꞌ naⁿmꞌaⁿꞌ xeⁿ tyootaꞌjnaaⁿꞌna ñꞌoom na mayuuꞌ, sa̱a̱ ncꞌe na taꞌjnaaⁿꞌna juunaꞌ ndoꞌ nda̱nquia nntjeiꞌlcweꞌndyena, tyeⁿti nntꞌuiinaꞌ joona ncꞌe na taꞌjnaaⁿꞌna ñꞌoom na ljuꞌ na matsa̱ꞌntjomnaꞌ. Ncꞌe na taꞌjnaaⁿꞌa ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, matꞌmaⁿti nlcoꞌwiꞌnaꞌ jaa quia na nntoꞌxeⁿndye nnꞌaⁿ, nchiiti nnꞌaⁿ na titaꞌjnaaⁿꞌ. Chiuu waa matsonaꞌ luaañe. Ndoꞌ na luaaꞌ waa, versículo 22, ndoꞌ na luaaꞌ waa, maꞌmo̱ⁿnaꞌ na mayuuꞌ ñꞌoom na tjañoomꞌ na matso ñꞌoomꞌñeeⁿ: Juu catsueꞌ wjaacwaꞌnnaaⁿꞌaⁿ ꞌnaⁿ na jnda̱ to̱ⁿ. Ndoꞌ catscu na jnda̱ seicanda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ, wjaalcweꞌyoꞌ, nntseicantyeeⁿñenndaꞌyoꞌ naquiiꞌ tsꞌosoꞌ. Luaaꞌ nntseijomnaꞌ cwii tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿya, ndoꞌ wjaannaaⁿꞌaⁿ tsjoomnancue, oo nntsꞌaannaaⁿꞌaⁿ natia. Nntseijomnaꞌ jom, jaa cwilꞌuuya jeeⁿ tisꞌa na nntseijomꞌ tsꞌaⁿ quiooꞌ xꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ, tiyuuꞌ? Sa̱a̱ ljeiiwaa ljoꞌ ꞌnaⁿ matsonaꞌ, ljoꞌ ꞌnaⁿ matseijomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ? Chaꞌjom catsueꞌ tsꞌaⁿ, chaꞌjom catscu tsꞌaⁿ. Ndiꞌ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ. Jeꞌ na taꞌjnaaⁿꞌa ñꞌoom naya ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ xeⁿ nntsaalcwa̱ꞌnndaaꞌ na nlꞌaaya natiameiⁿꞌ. Ljeii na matsonaꞌ na teiljeii luaañe ñꞌoom tjañoomꞌ juunaꞌ, nchii na mayuuꞌ na catsueꞌ ꞌu, ñꞌoom tjañoomꞌ. Ñꞌoom na tjañoomꞌñe matso ljeiiꞌñeeⁿ juu catsueꞌ jaacwaꞌnnaaⁿꞌaⁿ ꞌnaⁿ na jnda̱ to̱ⁿ. Mawaxꞌa̱ nda̱a̱ꞌ aa waaya na ñentyꞌiaꞌ ꞌo na maqueⁿtyeeⁿ tato̱ⁿ juu catsueꞌ, nda̱quia maqueⁿtyeeⁿ tacwaꞌnnaaⁿꞌaⁿ. Maxjeⁿ nmeiⁿꞌ quilꞌa, maxjeⁿ nmeiⁿꞌ quichꞌeeⁿ, sa̱a̱ chiuu waa jñoom cwilꞌuuya. Ee catsueꞌ jom. Catscu jeꞌ, matseinda̱a̱ꞌ catscu tsmeiⁿꞌ. ꞌU cantyja ꞌnaaⁿꞌ na jmeiⁿꞌ ntyjeꞌ catscu tsmeiⁿꞌ, matioꞌ ndaatioo ljuꞌ naxeeⁿꞌ, ndaatioo na teiⁿ. Na teinom jnda̱ ꞌñeeⁿcheⁿ jnda̱ tjaꞌ catscu tsmeiⁿꞌ jnda̱ ljuꞌñe. Ljeiⁿ jeꞌ mandyuaa ndaa tsꞌosoꞌ yuu na seinda̱ꞌ jom. Ljoꞌ ꞌnaⁿ tsꞌaaⁿ jeꞌ? Ncja cwaaⁿ jeꞌ quiiꞌ tsꞌosoꞌ nntseintyeeⁿ. Jeeⁿ cwijaañjoomꞌ tsꞌo̱ⁿya cwiluee nnꞌaⁿ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ machꞌee snom na matseintyeeⁿ naquiiꞌ tsꞌo. Ndiꞌ manaiⁿꞌ, matso cwii tsꞌaⁿ ntyꞌiaꞌ chiuu ljuꞌñe teiñjaaⁿ jeꞌ. Jom maleiñꞌoom ñꞌoom manaiⁿꞌ, ndoꞌ jaa cwilajndyuuya manda̱a̱ꞌ snom, sa̱a̱ yuu manaiⁿꞌ. Quiiꞌ tsꞌo manaiⁿꞌ, ndoꞌ tsꞌo ꞌnaⁿ ljuꞌ juunaꞌ. Xeⁿ jnda̱ nncjaa mañjeⁿꞌ nntseiteincuiiꞌñe jeꞌ, quindyo̱ꞌti ee meiⁿntyja tsꞌo jnda̱. Macañjoomꞌ tsꞌo̱o̱ⁿ cwii xueeꞌñeeⁿ mꞌaaⁿ cwii catsueꞌ chjoo ja. Catsueꞌñeeⁿ tilꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ na nleicꞌeeñeyoꞌ na cantaaⁿꞌñeyoꞌ, na cwajndii cꞌeeñeyoꞌ mꞌaaⁿyoꞌ quiiꞌ wꞌaa, joꞌ ja tjo̱ seinda̱a̱yoꞌ quio xapo. Cachi tcuundyo̱ naxeⁿꞌyoꞌ. Juu ljuꞌñe catsueꞌ. Nda̱ seindyaandye catsueꞌ. Ndoꞌ catsueꞌ lꞌue tsꞌom na jom cwii tjaaⁿꞌyoꞌ. Joꞌ na tatsꞌaayoꞌ. Tjacwaayoꞌ quiiꞌ tsꞌo cwii. Tyjeeꞌñoomndaꞌ catsueꞌ jeꞌ, tsꞌo chuu nnom catsueꞌ. Joꞌ je, ꞌu lꞌue tsꞌomꞌ na ljuꞌñe catsueꞌ tsueⁿꞌ manaiⁿꞌ ñequio xapo cachi nda̱ nlcwii tjaaⁿꞌ ñequio toalla. Sa̱a̱ jom ntyja ꞌnaaⁿꞌ na ticjaaweeꞌ tsꞌom chiuu na ljuꞌñe, ndoꞌ catsueꞌ jom. Jom maxjeⁿ jaa jaatseintyeeⁿ naquiiꞌ tuꞌ cwiicheⁿ ndiiꞌ. Luaaꞌ waa ntyja ꞌnaaⁿꞌ jom, ee catsueꞌ jom, ee catscu jom. Ndoꞌ joꞌ chii ljeii waa nnꞌaⁿya, ñꞌoom na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ na nlawa̱a̱ya. Jeꞌ na majnda̱ tajnaaⁿꞌa ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom queⁿyoꞌ cwenta jaa na jnda̱ jliu ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jaa nnꞌaⁿ jaa. Sa̱a̱ xeⁿ nlꞌaandaaꞌa natia na ñelꞌaayoꞌ ja mawe, ljoꞌ ꞌnaⁿ matseijomnaꞌ jaa? Catsueꞌ. Catsueꞌ majnda̱ tato̱o̱ⁿyoꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Luaꞌ ñetso na cwii natia jnda̱ ꞌndiꞌ na waꞌ ee mantyꞌiaꞌ tisꞌa, macoꞌwiꞌnaꞌ ꞌu, jnda̱ saꞌ na tilꞌue cwii ꞌnaⁿ na jnda̱ to̱ⁿꞌ cwii ꞌnaⁿ, chaꞌxjeⁿ catsueꞌñeeⁿ na jnda̱ to̱o̱ⁿyoꞌ. Nda̱quia jeꞌ mꞌaaⁿꞌ ñjaaⁿ ljuꞌndyuꞌ jeꞌ, ljuꞌ naquiiꞌ tsꞌomꞌ jnda̱ to̱ⁿꞌ ꞌnaⁿ na tisꞌa. Cwiicheⁿ xuee tanomꞌndaꞌ jeꞌ, nljeiꞌ mandyuaa tso ꞌnaⁿ na to̱ⁿꞌ. Manncjanomꞌ nncꞌuundyuꞌndaꞌ na tsꞌaⁿ ꞌu? Nnꞌaⁿya, aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ ñentyꞌiaꞌyoꞌ na tato̱ⁿ, nda̱ maquiiti tacꞌuñendaꞌ? Mantyjiꞌ na jnda̱ to̱ⁿꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ jnda̱ tata̱ joꞌ. Cweꞌ ndyoo ndyoo nntseintyjo̱ꞌndyuꞌ. Majuꞌ na jndye chiuuwaa jndyu jndye waꞌ. Majuꞌ na cwii jndye catsa̱ cwilue. Mantyꞌiaꞌ jeꞌ mandyuaanaꞌ jeꞌ to̱ⁿꞌ. Nda̱quia jeꞌ ntꞌuiꞌndyuꞌ jeꞌ, sa̱a̱ yuu jluiꞌnaꞌ jeꞌ? ꞌNdyoꞌ tsom jluiꞌnaꞌ. Jaa luaaꞌ nnꞌaⁿya. Luaaꞌ macaⁿnaꞌ nlꞌaa ñequio natia na tseixmaⁿ tsjoomnancue. Jaa ñelaxmaaⁿya natiameiⁿꞌ. Jaa tco xuee ñelꞌaaya natiameiⁿꞌ. Nueⁿꞌ ꞌnaⁿ na mayuuꞌcheⁿ na ñejleiꞌndaaꞌ jaa, ꞌnaⁿmeiⁿꞌ jeꞌ to̱o̱ⁿya joonaꞌ. ꞌNdyeeya joonaꞌ. Cwa ndya yuu na nncwinomꞌ ntyꞌiaꞌndaꞌ jeꞌ natia na ñesaꞌ jeꞌ nntsuꞌ: Nmeiⁿꞌ wandyuaa ꞌnaⁿmeiⁿꞌñe, ꞌnaⁿ na ñesꞌa quia joꞌ. Nmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na to̱ⁿ quia joꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ ticwaꞌndaꞌnaꞌ. Aa tiyuuꞌ taxonda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ. Juu ñꞌoomwaañe catsonaꞌ natia na ꞌu ñesaꞌ. Jeꞌ mantyꞌiaꞌ chiuuwaa matjom tsꞌaⁿ jeꞌ, amigo ꞌnaⁿꞌ ñejoꞌ matjom. Jom maꞌom, jom maleichom ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. ꞌU nntsuꞌ jeꞌ na waꞌ ñesꞌaya, sa̱a̱ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ jndeicheⁿ machꞌeenaꞌ ntyjiiya. Cwinomꞌ, tintseiñꞌomꞌ na majuuti. ꞌU cꞌoomꞌ na wiꞌ tsꞌomꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ, calꞌueꞌ chiuuwaa na cato̱o̱ⁿ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Chaꞌ na jom nncꞌoom na ljuꞌñe chaꞌxjeⁿ na ꞌu ljuꞌndyuꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ mati ꞌu nntsuꞌ jeꞌ, cwendaaꞌ cwii alcohol oo lꞌaandaaꞌ na waañe, tsaⁿmꞌaaⁿñe na maxjeⁿ nquiuuya ñꞌoomwaañe natia, maxjeⁿ joꞌ lꞌaaya quioñe. Jaaⁿ luaꞌ xjeⁿ na matsonaꞌ, macwaꞌndaꞌ catsueꞌ ꞌnaⁿ na to̱ⁿ. Luaꞌ xjeⁿ na matsonaꞌ, matseintyeeⁿñendaꞌ catscu naquiiꞌ tsꞌo̱soꞌ. Cwiicheⁿ ljeii na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ na ntyꞌiaaya luaañe nnꞌaⁿya. Waanaꞌ naquiiꞌ libro Efesios. Efesios capítulo 4. Quia luaaꞌ Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na neiⁿncooꞌ maꞌmo̱ⁿ nda̱a̱ya ñequio ñꞌoommeiiⁿñe na nlꞌaaya cwenta chiuuwaa na tsamꞌaaⁿya tsjoomnancuewaañe. Efesios capítulo 4. Cwii versículo cweꞌ matseiꞌnaⁿya ñjaaⁿñe. Ndoꞌ nleinda̱a̱ya chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌñe na cwilana̱a̱ⁿya xuee jeꞌ. Efesios capítulo 4, versículo 19. Joꞌ ñꞌeⁿ ljeiiwaañe na nleiꞌnaⁿya. Yati nto̱o̱ꞌa 17 tseicwa̱a̱ya 19. Ndiꞌ matsonaꞌ luaañe: Joꞌ chii ncꞌe na Ta Jesús matsa̱ꞌntjoom ja, luaa ñꞌoom na matsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ. Queⁿ cwenta ñꞌoomwaañe, matsonaꞌ luaañe: Tsacwintyjeꞌyoꞌ na matseijomnaꞌ ꞌo chaꞌna nnꞌaⁿ na tyootiondye lꞌo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ee joona mꞌaⁿna ñꞌoomtiuu ꞌnaⁿ na cweꞌ tsꞌiaaⁿꞌndyo̱ joonaꞌ. 18. Ee juu na cwilaꞌno̱ⁿꞌna matseijomnaꞌ chaꞌcwijom na jaaⁿñe. Ee juu na wandoꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ticuaanaꞌ ñꞌeⁿndyena, ee ticalaꞌno̱ⁿꞌna cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ ncꞌe na quieꞌ nꞌomna. 19. Jnda̱ sꞌaanaꞌ na tajnaaⁿtona natia na cwilꞌana, cwiñequiandyena nnom ljoꞌ naquiiꞌ tsꞌom seiina, chaꞌ ñequio na neiiⁿna nnda̱a̱ nlꞌañꞌeⁿna chaꞌtso nnom ljoꞌ na ticatyꞌiomyanaꞌ. 20. Sa̱a̱ ꞌo nchii luaaꞌ waa ñꞌoom na tyotꞌmo̱o̱ⁿ nnꞌaⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo nda̱ꞌyoꞌ. 21 na cweꞌ manda̱: Xeⁿ na mayuuꞌ na jndyeꞌyaꞌyoꞌ ñꞌoomꞌm ndoꞌ jlaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ na ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ juunaꞌ, quia joꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ chiuu na waa na ñetꞌomjndyeeꞌyoꞌ, catjeiꞌndyoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ natia na ñeseiqueeⁿꞌ tsꞌom seiꞌyoꞌ. Ee juu joꞌ tseixmaⁿnaꞌ cwii na jnda̱ teiꞌndaaꞌñꞌeⁿ na joo natiaꞌñeeⁿ cwinquiooꞌnnꞌaⁿnaꞌ tsꞌaⁿ. Caluuya amén. Joo natia na ñelaxmaaⁿya, nnꞌaⁿya, ljeiiwaa matseineiⁿndaaꞌñenaꞌ, joo natia na ñelꞌaaya, joo ꞌnaⁿꞌñeeⁿ matseijomnaꞌ joonaꞌ cwii ꞌnaⁿ na mayuuꞌcheⁿ. Ljoꞌ chiuu waa matsonaꞌ: Cwii ꞌnaⁿ na mayuuꞌcheⁿ na teiꞌndaaꞌñꞌeⁿ. Majuuti ñꞌoom cwilana̱a̱ⁿya. Ma ꞌu to̱ⁿꞌ na meiⁿꞌ teiquiuuꞌ. Mayuuꞌ na ꞌu to̱ⁿꞌ na tsꞌom xtyoꞌ jluiꞌnaꞌ, sa̱a̱ nncwinoomꞌ nꞌiaꞌ meiⁿndyuaanaꞌ, majnda̱cheⁿ xuiiꞌ jndye ntyja. Ljoꞌ ꞌnaⁿ machꞌeenaꞌ juunaꞌ xjeⁿꞌñeeⁿ jeꞌ, mayuuꞌcheⁿ jnda̱ teiꞌndaaꞌñꞌeⁿnaꞌ. ¿Chiuu tsꞌiaaⁿ na cwiicheⁿ cwii ndiiꞌ nlcwaꞌnndaꞌ joonaꞌ ndoꞌ jnda̱ teiꞌndaaꞌñꞌeⁿnaꞌ? Majuu ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya jeꞌ. Quia joꞌ juu ñꞌoom na matsa̱ꞌntjom ñꞌoom ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jaa na macaⁿnaꞌ nlꞌaaya cwenta, juu ꞌnaⁿ na ñelaxmaaⁿya teiyo, ꞌnaⁿ na ñetiiꞌndyo̱, ꞌnaⁿ na ñelajomndyo̱, caꞌndya̱ya, talajomndyo̱tya̱a̱ya. Ee joo natiameiⁿꞌ ntyja ꞌnaaⁿya xuee jeꞌ laxmaⁿnaꞌ ꞌnaⁿ na jnda̱ teiꞌndaaꞌñꞌeⁿ. Sa̱a̱ jeꞌ macaⁿnaꞌ jaa nncꞌo̱o̱ⁿya chaꞌxjeⁿ na nquii Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na lꞌue tsꞌoom na tsamꞌaaⁿya na ljuꞌ ndoꞌ ljuꞌ ndoꞌ ljuꞌ. Nchii na ticwanaaⁿ nlcwaaꞌa, nchii ticwanaaⁿ na nncwa̱a̱ ndaaꞌa, sa̱a̱ joꞌ nncwa̱a̱ya nlcwaaꞌa ñequiiꞌcheⁿ ñꞌoom na ya. Nncwa̱a̱ya ñꞌoom na ya, ñꞌoom na ljuꞌ, ñꞌoom na nnteijndeiinaꞌ tsꞌaⁿ, ñꞌoom na nncꞌo̱ⁿjndeii cwii tsꞌaⁿ na xco matseiyuꞌ. Nmeiⁿꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya ntmaaⁿꞌ, nmeiⁿꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nlawa̱a̱ya tiempo jeꞌ. Sa̱a̱ jeeⁿ majndye ndiiꞌ na maweꞌñomnaꞌ, meiiⁿ na nnꞌaⁿ manquiu ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa. Sa̱a̱ ticueeꞌ ñendya̱a̱ya ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Neiⁿtya̱a̱ya na nleinchuuꞌa cwii ñꞌoom na cweꞌ cantu, na cweꞌ tsꞌiaaⁿꞌ, hasta maleintyjo̱o̱ya nqua̱a̱ⁿya cwindya̱a̱ya chiuu waa nnom ñꞌoomwaꞌ. ¿Aa mayuuꞌ na tsaⁿmꞌaaⁿ jnda̱ tañꞌoom, aa mayuuꞌ na majndeiiñe tsaⁿmꞌaaⁿ? Cwitacjo̱o̱ⁿꞌa ñꞌoom na ticaⁿnaꞌ. Ndoꞌ jaa macaⁿnaꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ nlaxmaⁿnaꞌ jo nda̱a̱ya chaꞌxjeⁿ ꞌnaⁿ na jnda̱ to̱ⁿ tsꞌaⁿ, jnda̱ teiꞌndaaꞌñꞌeⁿ. Catsueꞌ jom mayuuꞌ jaacwaꞌ nnaaⁿꞌ na jnda̱ to̱ⁿ, ee catsueꞌ jom, ee tijndo̱ꞌ tsꞌoom, sa̱a̱ jaa nnꞌaⁿ jeꞌ nchii ꞌu luaaꞌ na macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya. Jaa macaⁿnaꞌ ꞌnaⁿ na jnda̱ teiꞌndaaꞌñꞌeⁿ, caꞌndya̱a̱ya joo. Cwatindyo̱ cwiluꞌ amén. Quia luaaꞌ Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matseineiⁿ nda̱a̱ya meiⁿchjoo nchii na matsoꞌeiⁿ jaa. Cwii ñꞌoom na cheⁿndyo̱cheⁿ ljeiiwaa matsonaꞌ: Natia na nlaxmaⁿꞌyoꞌ, tsacwintyjeꞌyoꞌ na matseijomnaꞌ ꞌo chaꞌna nnꞌaⁿ na tyotiundye lꞌo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwiicheⁿ cwii ndiiꞌ, tsacwintyjeꞌyoꞌ. Cwaaⁿ natia na ñecjaañꞌoomnndaꞌnaꞌ ꞌu, nnꞌaⁿya, ja tiljeiya cwaaⁿ natia na tseixmaⁿꞌ ꞌu, ꞌnaⁿ na ꞌu ñesaꞌ, cwaaⁿ ꞌnaⁿꞌñeeⁿ ñecjaañꞌoomnndaꞌnaꞌ ꞌu. Cameintyjeꞌ, catseijnduꞌ na cameintyjeꞌ quio juunaꞌ. Ee xeⁿ na jaatseijomndyuꞌ quio juunaꞌ, jaatseijomndyuꞌtiꞌ, nncwancueꞌ nnquiaandyuꞌ na juunaꞌ na cweꞌ manda̱ matsonaꞌ: Wjaañꞌoomnaꞌ ꞌu yuu na nntsuundyuꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu nncameintyjeꞌ quio juunaꞌ, cameintyjeꞌ caquieꞌ cwii ñꞌoom na tantseijomndyuꞌ, tantsaꞌ, quia joꞌ ꞌu nncjaañꞌoomnaꞌ ꞌu na nluiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ¿Cwaaⁿ na we na yati? ¿Aa yati na natia cjaañꞌoomnaꞌ jaa, oo yati na jaa tsaa yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom joꞌ nnom jom nntando̱o̱ꞌa. Sa̱a̱ xeⁿ ljoꞌ na lꞌue tsꞌom seiiꞌa na nlꞌaaya, jaachuunaꞌ jaa na nncwja̱a̱ya, mayuuꞌ na nndyo nntsꞌaanaꞌ na majndye ndiiꞌ tacjaaweeꞌ ñꞌoom cwii na cwiluiꞌ ñꞌoom, cachuunaꞌ jaa na nncwja̱a̱ya. Sa̱a̱ ñꞌoom ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom maxjeⁿ luaaꞌ matseineiⁿnaꞌ, taꞌnaⁿ ñe nntseincwi juunaꞌ, taꞌnaⁿ ñe nntyje juunaꞌ. Majoꞌ tsꞌiaaⁿ na matseilcwiiꞌñenaꞌ nda̱a̱ya natia na ñelꞌaaya xeⁿ na ñecachuunndaꞌnaꞌ jaa, tsameintyja̱a̱ꞌa. Ee xeⁿ titsameintyja̱a̱ꞌa, meiⁿ tilanda̱a̱ꞌndyo̱ ñꞌoomwaꞌ, ꞌo manquiuꞌyoꞌ yuu wjaañꞌoomnaꞌ tsꞌaⁿ na ticameintyjeeꞌ natiameiⁿꞌ. Maxjeⁿ ljoꞌ wjaañꞌoomnaꞌ tsꞌaⁿ yuu na nntsuuñe tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ chaꞌ na ticjaachuunaꞌ jaa, jaa tsañecwii yuu, chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsa̱ꞌntjom nda̱a̱ya, chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ tqueⁿ na jaa nlꞌaaya, chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ tsoom: Na waañe, na waañe, na waañe. Chaꞌxjeⁿ na sꞌaaⁿ ñequio nnꞌaⁿ Israel, matsoom nda̱a̱ nnꞌaⁿ Israel: Tsaaya, ee ñjaaⁿ niom ndyuaa na mañequiaya, mayuuꞌcheⁿ na ndyuaa na ya cwiweꞌ chaꞌtso nnom ntjom. Neiⁿncooꞌ mayuuꞌcheⁿ na ꞌo nncꞌomꞌyoꞌ na ya laꞌñeⁿ. Calueꞌyoꞌ ñjaaⁿ Egipto na wiꞌ cwitjomꞌ. Joꞌ jeꞌ matseineiⁿ na ntyja ꞌnaaⁿꞌ ndaatsuu na teiꞌnnomticheⁿ ya ndyuaaꞌñeeⁿ. Ee nnꞌaⁿ Israel, sa̱a̱ aa nquiuꞌyoꞌ, aa chaꞌtso nnꞌaⁿ Israelꞌñeeⁿ tquiena jeꞌ ndyuaaꞌñeeⁿ? Meiⁿchjoo tichaꞌtso. Jeꞌ xeⁿ na nnto̱ꞌa nlana̱a̱ⁿya chiuu tsꞌiaaⁿꞌ na tichaꞌtsondyena, ndoꞌ chaꞌtsondyena jluiꞌna Egipto na ꞌoona ndyuaameiⁿꞌ. Chiuu waa na tichaꞌtsondyena tquiena joꞌ joꞌ? Xeⁿ na nleiꞌnaaⁿya ljeiiwaꞌ ndi matsonaꞌ: Ee to̱ꞌna tyolꞌana na waañe, na tyomꞌaⁿyana ñequio ncꞌiaana. Cwaaⁿ cwiicheⁿ ꞌnaⁿ to̱ꞌna tyolaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena ꞌnaⁿ na nchii jom, nchii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ jnaaⁿꞌ na luaaꞌ tyotjoomna, joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na seiquioo Tyꞌo̱o̱tsꞌom nawiꞌ nacjoona, ndoꞌ tyeꞌna tyowje. Tyotquii canduu joona, ee niom ꞌnaⁿ na cwilaꞌtjo̱o̱ndyena nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ tyotjoomna ntꞌomcheⁿ ꞌnaⁿ, ee niom ꞌnaⁿ na tyolaꞌtjo̱o̱ndyena nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ chii cwanti nnꞌaⁿ na cweꞌ tquie jeꞌ ndyuaa na ya, tajndye nnꞌaⁿꞌñeeⁿ. Mati jaa xuee jeꞌ nnꞌaaⁿya macaⁿnaꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ na nlꞌaaya cwenta. Naquiiꞌ na jnda̱ tcwaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa, ꞌo manquiuꞌyoꞌ jaachuu Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa yuu na ya. Sa̱a̱ xeⁿ na nlaquieꞌ nꞌo̱o̱ⁿ na jom nlꞌaandaaꞌa natia na ñelꞌaaya, yuu na tsoom na nntsquieeya, xotsquieeya jom. Sa̱a̱ aa jnaaⁿꞌ jom na titsquieeya, mancjo̱o̱tya̱a̱ya nlꞌaaya, mancjo̱o̱tya̱a̱ya. Sa̱a̱ jaa jeꞌ, ꞌnaⁿ na matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tsaacwintyja̱a̱ꞌa ñequio natiameiⁿꞌ, ee joo natia na ñelꞌaaya, joo nda̱a̱ xuee jeꞌ laxmaⁿnaꞌ ꞌnaⁿ na jnda̱ teiꞌndaaꞌñꞌeⁿ nnꞌaⁿ. ꞌNaⁿ na macheⁿ na tacwanaaⁿ na nleicho̱o̱ya, cwii xueeꞌñeeⁿ mantyꞌiaya cwii ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ: Jaa na laxmaaⁿya ꞌnaⁿ na cwilaꞌyuꞌ, ñꞌoom na nncꞌoomya tsꞌaⁿ meiⁿ cweꞌ na nleina̱a̱ⁿ ñꞌoomꞌñeeⁿ tacwanaaⁿ, tiljei cwantindyoꞌ manquiuꞌyoꞌ ñꞌoomwaꞌ. Ñꞌoom na nncꞌoomya tsꞌaⁿ meiⁿ tacwanaaⁿ na nleina̱a̱ⁿ ñꞌoomwaꞌ, cweꞌ na nleina̱a̱ⁿyanaꞌ tacwanaaⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ ee ticaⁿnaꞌ nleina̱a̱ⁿ ñꞌoomwaꞌ, ñꞌoom na luaaꞌ waa. Ñꞌoom na nncꞌoom tsꞌaⁿ na wecaa tsꞌaⁿ, joꞌ nleina̱a̱ⁿya xeⁿ aa malꞌue tsꞌaⁿ scuuꞌ tsꞌaⁿ, xeⁿ aa maꞌo̱ tsꞌaⁿ ꞌndyoo cwii tsꞌaⁿ na nncꞌoom saaꞌ tsꞌaⁿ, joꞌ na nleina̱a̱ⁿ ñꞌoomwaꞌ. Sa̱a̱ ñꞌoom na nncꞌoomya tsꞌaⁿ, talaxmaaⁿya na nleina̱a̱ⁿya. Ljeii na cwilaꞌnaaⁿya cwii xuee joꞌ matsonaꞌ chaꞌtso ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya cantyꞌiayaaya, oo na cwilana̱a̱ⁿya cweꞌ luiiꞌ nncwatyeeⁿ xjeⁿ ꞌnaⁿ na nlꞌaaya. Cwantindyoꞌ cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyoꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Calaꞌtꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ nchii nduꞌyoꞌ na ja, ee ndoꞌ tsaⁿmꞌaaⁿ machꞌeⁿ na waꞌñe, tsaⁿmꞌaaⁿ machꞌeⁿ ndoꞌ joꞌ na cwilaꞌneiⁿꞌaaⁿꞌaⁿ. Ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom maxjeⁿ luaaꞌñe matseilcwiꞌñenaꞌ nda̱a̱ya, cha na cꞌo̱o̱ⁿ jnda̱a̱ya, sa̱a̱ nchii na nnquieꞌnaꞌ jaa. Sa̱a̱ matseineiⁿnaꞌ cwii joo matsonaꞌ juu ñꞌoom na ya ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom mato̱o̱ⁿꞌñenaꞌ naquiiꞌ ñꞌomtiuu ꞌnaaⁿya, naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ, naquiiꞌ hasta ncheⁿ nꞌom ndeiꞌ cheⁿ mawandiiꞌnaꞌ, ee waa najndeiinaꞌ. Mayuuꞌ na waa najndeiinaꞌ ee ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, Tyꞌo̱o̱tsꞌom mꞌaaⁿñe jom cwiluiiñe najneiⁿ nacjooꞌ chaꞌtso na jnda̱ na nquiu nnꞌaⁿ tsjoomnancue waañe. Waa najndeiinaꞌ ndoꞌ joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ quia na mandiiꞌ cwii ñꞌoom machꞌeenaꞌ tsꞌiaaⁿ naquiiꞌ ncheⁿ, ee juunaꞌ ñꞌoom na tantyja najndeii. Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntioꞌnaaⁿñe jaa, laꞌti na cwilaꞌnaaⁿya ljeiimeiiⁿñe ndoꞌ ta̱nda̱ chaꞌtso na matseina̱ⁿya joonaꞌ ndoꞌ meindo̱o̱ꞌa na nncjaa na nntioꞌnaaⁿñe Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom chaꞌtsondyo̱. Aleluya, amén. Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntioꞌnaaⁿñe jaa. Ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ jndye nnom ñꞌoom maꞌmo̱ⁿna, maꞌmo̱ⁿna cwii na toꞌ ndoꞌ ñꞌoom mayuuꞌ. Chaꞌtsondyo̱ na cwilaꞌyuuꞌa cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa, na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ jndye tꞌmaⁿ na matseixmaⁿ. Ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ jndye nnom ñꞌoom maꞌmo̱ⁿna, maꞌmo̱ⁿna cwii na toꞌ ndoꞌ ñꞌoom mayuuꞌ. Chaꞌtsondyo̱ na cwilaꞌyuuꞌa cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa, na Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeeⁿ jndye tꞌmaⁿ na matseixmaⁿ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom matseiꞌntjoom, manda̱jom matseixmaⁿ, ñequio ꞌu na Jesús, joꞌ na ja nmeiⁿꞌ cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa na ta